Ju ya nang ni lah. Lewe tu nget. Tu bông mai na, yang bedak bông mai tu. Nang ni mani. Ju, ju, teman. Dok gre ju. Ju, ju. Ju nang ni, ko ju mut. Yang lepe. Boleh mut na pe ni. Đă lĕ dok gre tơlơi ju lĕ. Kim yang na, pa bông yang na. Bông yang kim, bông pa ta wah. Jăk kơ jơ̆. Phin bra ha, phin ba. Phin bra. Phin bra. Phin. Sen pông ni mă ni măn hĕ ya. Măn măn ha. No, paham. Katen. Xin mă na. Hội ni yang hana kê. Mă bơ̆t kê yang mă rơ̆t ha. Jadi ha. Dep lah, cuk. Wei, ndak lah, ndak. Bông, bông pa ta pah yang. Mak kong nama. Hei. Ju, nah. Ju, mak, sumpah, nah, ju. Mak, yang tinggal, mak. Oh, ya, gue gerak, Wak. Ju, dok gre. Ju, ju. Mau bol, nyun. Nyun, ya. Bocah, pas punya bông klok lagi. Ya, ju ya. Lon. Gepah. Wih, klau yang lu. Bông gepah to. Wih, kan, kok. Mani lah. Bông bayang sama bông betan, sama. Ini ya, Pak. Tikat. Tạt đường là hết giờ. Tikat, tikat. Cái khó, nhưng mà nhiều đại thì khó. Ba, ba. Đặng dong bi. Ana muda mah ana. Yang kan demi. Kan demi. Ya, dia juga ada. Iya, apa nama? Iya, pas aku aja. Takut pengan, dak pak berut. Iya, lek, rem kon nih, nah. Kita nih, Bang. Nih, ju, ju. Kita rem kon nih, nah. Iya. Cek tahu, ha? Nggak perlu hat, iya. Belum lah.